Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii, blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ? Ŋmɛnɛ ashi Soo, Niimɛi asoo, Naamɛi asoo klɛŋklɛŋ. Wɔbaŋɔ shidaa wɔkɛha Ofe Tsɛ Mawu, Ŋwɛi Wulɔmɔ, Shikpɔŋ Bɔlɔ, Adebɔɔ Nuŋtsɔ, mɔ ni ba de sɛkɛ samantaa ka mɛ jala kɛ fe wɔ dromɔ ni kɛ ŋmɛnɛ kpakpa gbi nɛɛ sɛɛ kɛ wɔ ko, jɛmɛ fɛɛ mɛi ji mɛi ni mɛi ni ena lɛ nɛkɛ. Shikome kwa bo diɛŋtsɛ ona ni enyɛ osuɔlɔ, enyɛlɔ, odebi ni ama, awɔ wan rasta to gbonyo ni she kakla gbe yi, mba esen, ole akɛ kɛ mba esen, nɛkɛ Ga Dangme nɔ ya kɛ shweremɔ ji nɔ ni ye wɔ paa, ni mɛi na mɛi, mɛi la kɛ shi je na. Ɛɛ, biɛ ete, sa masumɔ akɛ maye jara mabashra o. Kɛji miyaye jara ni mba, ŋmɛnɛ, mikɛ Akuapem bii, onu mi shi wɔnyɛmimɛi Akuapem bii, amɛkɛ wɔnyɛmimɛi Ga Dangme bii, ena nti nti ko ni ebɛ eŋmɛ nɔ kwraa. Wɔbaatsale sane lɛ mli, koni wɔna bɔ ni eji kɛ bɔ ni etamɔ. Miye jara mabashra o. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa twin me kɛ miishɛɛ. An eagle soars where the heart burns bright. Through every storm and every night. No final shore, just open air, forever free. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Ole fɛɛ, okɛɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna children. Ko ye bi olulu lɛ, o machine nɔ, okɛɛ obaajɔ toi mɛɛ, nɔ abɔ mi shi. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji eyaba lɛ akɛ, saka fo shi kɛbɔ. Namɔ ji mɔ ni bianɛ, esa akɛ ekɛ enane ama shi ni ekɛɛ akɛ, nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, kookaa, kookaa fɛɛ, esa afo, nɛkɛ ji bɔ ni sa. Daa miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Oko Kaate. Oko Kaate. Amɛfɛɛ namɔ bi ni? Tsɛ Kome. Thank you very much. Both NPP, NDC, wɔ fɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, enu wɔ shishi. Ni ena, okay, enu wɔ shishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi Leebi Mlami lɛ. Wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Yoo, nanemɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛhe yɛ wɔtsui nɛɛ mli. Mitee yɛ jara, miba shweshweeshwe kɛ omanye kɛ shade. Lɛɛlɛŋ, taakɛ bɔ ni jɛmɛ lɛ ni mikɛɛ bo lɛ, ŋmɛnɛ shitamɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiikwɛ nibii komɛi ni efee mɛni, etee nɔ. Ona, nibii komɛi ni efee mɛni, etee nɔ. Ejaakɛ wɔnaaa nɔ ni yaa nɔ, ni wɔnaaa wɔkrolɛ sɛɛ. Ona, wɔnaaa nɔ ni yaa nɔ, ni wɔnaaa wɔkrolɛ sɛɛ. Nyɛmimɛi, mɛɛba ni esa ni eba lɛ nakai? Ga-Dangmebii, mɛɛba ni esa ni efee mɛni, eba lɛ nakai? Yoo, bɛ nyɛmimɛi, nanemɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV lɛ nɔ, kɛ nyɛbaanu lɛ, bɛ ŋmɛnɛ mihiɛ lɛ efɔŋ ko, shi moŋ. Sorry. Taakɛ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, mihiɛ lɛ efɔŋ ko, shi afee mi akɛ nibii komɛi ni etete shi yɛ otsi lɛ mli, ni eyawu too, eyɛ naagba fioo. Shi ona, odehe bi ni ama wɔ one rasta, bei pii lɛ, nyɛnaa mi bii afolɔi. Ona, bei pii lɛ, mikɛɛ mɛni, nyɛnaa mi bii afolɔi. Kɛ ni eyi, ni miba miwie fɛɛ ni akwɛ, ni afã enaji fɛɛ still, kɛkɛ afee diŋŋ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mɛɛba ni esa ni eba lɛ nakai? Ni eba. Masumɔ akɛ maye jara, mabashra o. Masumɔ akɛ maye jara, mabashra o. Bauchi ni loo etsɛ osɛŋ kɛ wonu ewonu ni kɛ fɔlɔ fɔlɔ niyenii lɛ shwuɔtoi shwuɔtoi. Wɔkɛba ekoŋŋ, ebe momo kɛ mɔ ye ni omii ashɛ ohe. Biɛ ji he ni niyenii shwuɔtoi fɛɛ jieɔ amɛhe kpo yɛ. Sanegbaa baaya nɔ. Wɔbaatsɔɔ bo niyenii mli klikɛdɛkɛ fɛɛ kɛ wɔ akpe yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Daa Hɔɔ shwane ŋmɛji ejwɛ kɛŋ. Hɔgbaa shwane ŋmɛji ejwɛ ŋwɛi, wɔkɛ repeat lɛ baaba ogbɛ nɔ. Ebe momo wɔkɛɛ, ye ni omii ashɛ ohe. Yoo, nanemɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛhe wɔtsi, makpa nyɛ fai fioo akɛ no mli lɛ, srawa hewalɛ ni ta wɔfee ZYZ ko shi, bɔle, wɔkwɛ wɔjaje. Olololo, minyɛ yɛ miwiemɔ nɔ akɛ lɛɛlɛŋ kɛ wɔkwɛ nɔ ni ta wɔ ate shi lɛ, nɔ ko ni odehe bi ni ama wɔ one rasta, mibaawie yɛ biɛ momo. Onu mishishi? Concerning nɔ ni wɔna ni ta wɔ aya nɔ between bɛ wɔnyɛmimɛi Akuapem bii lɛ. Onu mishishi? Nɔ ni ta wɔ aya nɔ in between wɔ kɛ wɔnyɛmimɛi Akuapem bii lɛ. Nɛkɛ nɔ ko nɛ, kɛjɛ etsɛ, miikɛɛ Gamɛi akɛ, onukpai ni wɔyɛ yɛ Ga, nitsumɔ ni esa ni nyɛtsu lɛ, jeee no kwraa nyɛtsuɔ yi. Tsɛmɛi, nitsumɔ ni esa ni nyɛtsu lɛ, jeee no kwraa nyɛtsuɔ, jeee no kwraa. Ni efee tamɔ nyɛhɔɔ nyɛhe nyɛhaa politicians lɛ. Ona, nyɛhɔɔ nyɛhe nyɛhaa politicians lɛ, no kɛ efee lɛ, nɔ ni esa ni nyɛkɛɛ, naagbai ni esa ni nyɛkɛɛ politicians lɛ, nyɛkɛɛɛ amɛ. Maŋtsɛmɛi ni wɔyɛ yɛ Ga-Dangme, nyɛbɔ wɔ ablo, nyɛbɔ wɔ ablo big time, nyɛbɔ wɔ ablo. Onu mishishi? Anɔkwale kɛ eka shi lɛ esa ni akɛfɔ shi. Nyɛbɔ wɔ ablo big time. Kɛji ablo nyɛbɔ wɔ shi, kulɛ enɛɛmɛi fɛɛ baaa. Kulɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ fee mɛni? Kulɛ ebaaa. Gamɛi, Gamɛi, Ga-Dangmebii, wɔ daa nɛɛ wɔnɔ eyaje mɔ ko nɔ mli, mɔ ko nɔ ebajeee wɔnɔ mli. Awa wɔyi aa oo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, awa wɔyi aa oo. Mɛɛba ni wɔkɔmɛtoo daa nɛɛ wɔnɔ baaje maŋ nɔ mli, shi maŋ nɔ ebajeee wɔnɔ mli lɛ? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛhaa wɔbia wɔhe sane akɛ, aso wɔtee aloo wɔba? Eyɛ ŋuto, eyɛ awerɛho, eyɛ mɔbɔ, ni eyɛ musuŋshãa. Onu mishishi? Mɛni hewɔ mawie nɛ? Wɔyɛ biɛ, odehe bi ni ama wɔ one rasta. Eeshã bo nifeemɔ nii nɛɛ nɔ nɔŋŋ. Nyɛbaaha ni wɔtsɛmɛi nɛɛ ale akɛ naagba kome, oti naagba kome ni wɔyɔɔ ji Ga-Dangmebii, he ni wɔhusui anaa yɔɔ fɛɛ, ajiejie wɔ wɔshikpɔji lɛ, wɔ wɔshikpɔji lɛ, politics hewɔ, kɛkɛ abaakɛɛ afee constituency. Taflatsɛ, mileee sika sika constituency ni ataoɔ ni afee. Kɛ afee lɛ, Greater Accra bii, nɔ fɛɛ nɔ ni jɛ Greater Accra hiɛ, Greater Accra. Kɛ Central jɛ, Central hiɛ he. East jɛ, East naa hiɛ he. Volta, Volta hiɛ he. Shi ebaaba lɛ tɛŋŋ ni wɔkɔmɛtoo wɔnɔ mli? Be ni obaaye election lɛ, abaakɛɛ Amanfro kɛ Domeabra, eko ma gbɛ. Ni Ga maŋ nɔ mli ni. Abaakɛɛ eya fall under Central Region. Jeee under Central Region folo ni eya fall under, yɛ politics mli. Aloo a create nɛkɛ constitution, constituency nɛɛ mli. Jeee no pɛ hu wɛ. Ah, to the extent ni akɛɛ shi, obaana akɛ shi, shikpɔji ni fall yɛ Greater Accra mli po, ashiɔ ni afeɔ registration. Ni ji shikpɔŋ ewoji yɛ Central Region, yɛ Eastern Region. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, mɛɛba ni nti nti baaa? Mɛɛba ni nti nti baaa? Mɛni hewɔ akɛɛ akɛ shi aloo Central Region, aloo Eastern Region, aloo Volta Region bii anɔ kɛbote wɔnɔ mli? Mɛɛba akɛ amɛ nɔ enyɔɔɔ wɔnɔ mli, shi moŋ akɛ wɔ wɔnɔji miiwo wɔ yɛ amɛnɔ mli lɛ? Mɛɛba akɛ wɔ wɔnɔ miiwo wɔ yɛ amɛnɔji amli lɛ, mɛɛba? Onukpai ni wɔyɛ yɛ Ga, nyɛbɔ wɔ ablo tsɔ, nyɛbɔ wɔ ablo, nyɛbɔ wɔ ablo. Ni nɔ ni esa ni nyɛtsuɔ, jeee no kwraa nyɛtsuɔ. Tsɛmɛi, jeee no kwraa ji nɔ ni nyɛtsuɔ. Ona, it's about time ni esa ni wɔkɛɛ nyɛ. Ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, naa ayoo mɔ nɛɛ, nlo jogbaŋŋ. Akɛ wɔ maŋ hiɛnyiɛlɔ baanyɔnyɔi wɔ traditional council sa mi, amɛkɛ wɔtsɛmɛi baana shi, shramɔ. Onu mi shishi. Ni esa ni kɛji maŋ hiɛnyiɛlɔ ba, nɔ ni gba maŋbii anaa pɔtɛɛ, nɔ ni, ona, oti nibii ni gba maŋbii anaa, ni eje maŋbii atsui lɛ, no ji nɔ ni esa ni akɛ amralo lɛ afee mɛni, akɛ lɛ agba he sane. Nomɛi ji nɔ ni esa ni akɛ amralo lɛ agba he sane ji. Ni akɛ nane ema shi shɛɛ yɛ he. Shi mɛni ji nɔ ni wɔna? Mɛni ji nɔ ni wɔna? Adi trɔ kpɛŋ jwɛ, abele kɛ mutsuru kɛ dãa enyɔ etɛ jwɛ ko ma sɛɛ. Maba, maba, maba. Lɛɛlɛŋ wɔnyɛmimɛi nɛɛ, aloo Ga Maŋtsɛ delegations ni etsu kɛtee, ni amɛfɔ nine amɛtsɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ akrowa akrowa lɛ komɛi kɛha Hɔmɔwɔ yeli lɛ, a-attack amɛ. Shi before attack lɛ baaba nɔ, wolo ko ni ji letter tee Akuapem onukpai aŋɔɔ kɛha wiemɔ ko ni amɛkɛba maŋ jara nɔ, tsɔɔ akɛ shi amɛmiiba fee amɛkusum ko, etamɔ bɔ ni Gamɛi aloo GaDangmebii wɔduɔ ŋmaa yɛ biɛ, ni abaakɛɛ adu ŋmaa, shi afeee hoo, aloo ala gbɛ mli kɛ nibii lɛ. Nakai nɔ ko ji nɔ ni kusum gbɛjianɔtoo ko baaya nɔ yɛ jɛmɛ gbɛ. Ni sini mfoniri ni ba, aloo letter ni akɛha, wiemɔ ko ni ba, producer, ofee ni otswa Akuapem Maŋtsɛ naa wiemɔ sini mfoniri lɛ, ofee ni otswa mikwɛlɔi. Sɛ yɛn nuanom Nkranfo bi wɔ ha na wɔabɛwaawa yɛn a, mepɛ sɛ wɔte sɛ yɛgye wɔn tom. Obiara mpam wɔn. Ba wowɔ obi asase so a, woyɛ sɛdeɛ amanne ɛwɔ saa asase no so no. Me a mete ha yi, mete Nkran, me dan wɔ Nkran, anaa me ndan wɔ Nkran. Ba wɔbutu adae a, wɔse adu ŋmaa. Kɛ adu ŋmaa, wɔafee nibii komɛi. Afee nibii komɛi. Hewɔ, maba, maba, ni kɛ oba Okuapem maŋ mli, ni midu ŋmaa, bo lɛ okɛɛ obaafee nɔ ni osumɔɔ. Daabi, ɛnyɛ fɛ. Me nuanom Nkranfo ahemfo no, me ne wɔn aka saa nsɛm yi, Ga Maŋtsɛ, me ne wɔn aka. Adɛn na agɛn wie Ga yi? Ga lɛ enu ɔ wa. Mi afɔ mi yɛ Labadi. Afɔ mi yɛ Labadi. Osu, Osu Akwaje, La Polyclinic na afɔ mi. Ni mihi Osu Akwaje a, hu hewɔ, minyɛmimɛi ji Gamɛi. Minyɛmimɛi waa, Odaate kɛ, Koote kɛ. Amɛ naa amɛ fɛɛ, minyɛmimɛi ji amɛ. Ona, hewɔ, kɛ ni manu nɔ, mɔ ko yafo Koote kpaa yi. Mɔ ko yafee Ataa Tewia nɛkɛ. Mɔ ko yafee Ataa nɛkɛ. Maba. Gabii, ofainɛ kɛ midu ŋmaa yɛ biɛ, miikpa nyɛ fai. Miikpa nyɛ fai, kɛ midu ŋmaa yɛ biɛ. 40 days pɛ, 42 days, ebaaho. Tamɔ bɔ ni nyɛfeɔ yɛ nakai nɔŋŋ yɛ Ga mli lɛ. Hewɔ Ga Maŋtsɛbii ni nyɛ hu nyɛyɔɔ biɛ, miikpa nyɛ fai, nyɛkɛ nyɛbii awie. Koni kɛ midu ŋmaa, amɛha mi gbɛ. Ni manyɛ mafee nɔ ni mafee. Koni Okuapem maŋ efee bɔ ni eyɔɔ, ni nyɛsumɔɔ, ni nyɛyɔɔ biɛ. Dobro hene ne me mpanyin, mede me kasa besi. Megye di sɛ medu Nsawam a, me ne me nuanom Nkranfo bɛsan aka bi aka ho. Na meda obiara ase, me nuanom Nkranfo a mowɔ ha, Dobro manfo, sɛbe adehye, mo nyinaa, meda mo ase. Onyankopɔn nhyira yɛn nyinaa. Onyankopɔn nhyira Okuapeman ne Ghana man nyinaa. Meda ase. Yoo, sɛ yɛn nuanom Nkranfo bi wɔ ha na wɔabɛwaawa yɛn a, mepɛ sɛ wɔte sɛ yɛgye wɔn tom. Obiara mpam wɔn. Ba wowɔ obi asase so a, woyɛ sɛdeɛ amanne ɛwɔ saa asase no so no. Me a mete ha yi, mete. Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV lɛ nɔ, be mli ni wolo lɛ tee lɛ, aloo be wiemɔ ni tee nɔ, ona, tsɔɔ akɛ shi lɛɛlɛŋ ebaadu ŋmaa, no hewɔ eko tamɔ Chinto, Nsumia, Papasi, ona, Doblo gbɛ kɛ nibii lɛ, esa ni afeɔ mɛni, afeɔ oye jɛŋ sani ŋmaadumɔ kusum nɛɛ amɔ. Ni nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ le akɛ taflatsɛ, Ga-Dangme mli amɛyɔɔ, amɛyaa under, amɛfɔlɔɔ under Ga-Dangme. Onu mishishi? Just akɛ enɛ amɛyɔɔ, amɛkɛ nyɛmimɛi Akuapemmɛi yɛ husu naa. Shi moŋ amɛfɔlɔɔ under Ga-Dangme. Ni wɔ kɛji nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɔlɔɔ under Ga-Dangme lɛ, eba lɛ tɛŋŋ ni ŋmɛnɛ tsitsi ni atsɔ enɛ? Akɔ akɛ kɛji adu ŋmaa kɛ nibii yɛ Akuapemmɛi, belɛ esa ni nakai kusum mla, ani nɛkɛ nyɛmimɛi nɛɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, enɛɛmɛi baaba kɛ baa fɛɛ, mikɛ shwamɔ baashwa wɔtsɛmɛi, ejaakɛ amɛfee amɛnibii ojogbaŋŋ, amɛto amɛnajiaŋsɛɛ ojogbaŋŋ, bɔ ni amɛba ni ana lɛ, amɛkwɛ ni amɛbaatsa nɔ nakai. Shi moŋ abɔ wɔ ablo, self interest, amɛdidi amɛpɛ amɛnɔ jiaŋsɛɛ. Lala wɔnyɛmimɛi ni atsu kɛtee ni amɛkɛɛ akɛ, aloo amɛfɔ nine amɛtsɛ wɔnyɛmimɛi nɛɛ yɛ husu lɛ naa. Kɛha Ga Mashie Hɔmɔwɔ yeli lɛ, ni atee lɛ, a-attack amɛ, atutu amɛ, ni ji Chintobii lɛ. Onu mishishi? Amɛtutu wɔnyɛmimɛi nɛɛ. Masumɔ akɛ wɔkwɛ nakai sini mfoniri lɛ, ni wɔbashara. Nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri lɛ. Oh, ni ja se. Waya. Wa, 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 touch waya. Wa, touch waya. Wa, touch waya. Touch waya. Wa, touch waya. Kale, kale. Aba mumɔ mɛ ba tagi bo. Samura, Samura, mi amɛtsɔ. Oh, ni ja se. Waya. Wa, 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 touch waya. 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 Kale, kale. Aba mumɔ mɛ ba tagi bo. Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii, blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Mashi TV nɔ, bo diɛŋtsɛ bi oya kɛ wɔtee aloo wɔba, bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ ni tee nɔ. Ona, miwiemɔ nɔ ji akɛ, nyɛmimɛi, shikpɔŋ ji nɔ ni Ga-Dangme bii ashikpɔŋ ni. Ona, wɔwusu ji nɔ fɛɛ, wɔkɛ amralo awie, akɛ wɔŋkpa lɛ fai, wɔkpa lɛ fai, nɔ ko afee lɛ. Akpa ni afee woji lɛ ojogbaŋŋ, bɔ ni afee ni enɛ fall under Ga-Dangme lɛ. Wɔnɔ fɛɛ nɔ feemɔ aba mli. Atsi fɛɛ awo Ga-Dangme mli, wɔwoji feemɔ kɛ nibii fɛɛ a fall under Greater Accra. Because mɛi komɛi nɔ baaa wɔnɔ mli. No hewɔ, wɔnyɛŋ wɔŋmɛ hegbɛ ni wɔnɔ afee mɛni, aya mɛi komɛi anɔ mli. Enɛ Gamɛi anɔ ni. Sɔle, ona, sɔle ekolɛ, makɛɛ akɛ, Ga akrowa yɛ Akuapem maŋ teŋ. Onu mishishi? Kɛ eyɛ maŋ ji Akuapem maŋ teŋ gbɛ. Ona, no ni makɛɛ akɛ oo, bɛ, kɛ Klante loo Kpele, esa ni Gamɛi ni yɔɔ jɛi, esa ni amɛye kusum lɛ nɔ. Onu mishishi? Kɛ ehɔ Akuapem maŋ mli gbɛ, bɛ no lɛ, Gamɛi ji, Ga-Dangme bii ji amɛ oo, jeee Ga-Dangme bii ji amɛ oo, kɛ Klante loo Kpele, esa ni amɛfee mɛni, amɛye kusum feemɔ nɔ. Shi moŋ, jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Wɔwusu ji nɔ. Nɛkɛ constituency, constituency kɛha election ji feemɔ nɛɛ, no ji nɔ ni ha ni nɛkɛ, agbala nɛkɛ nibii nɛɛ pii kɛba baye. Nyɛhaa wɔbia wɔhe, aloo wɔbi Akuapemmɛi akɛ shi, kɛjɛ tsutsu, kɛjɛ jeŋ jeŋ sa, aso kɛ amɛmiifee amɛkusum lɛ, eni naa, eshina nɛkɛ Nsumia, Papaase gbɛ kɛ nibii, aso eshina amɛ lo? Mɛɛba? Mɛɛba? Ga-Dangme onukpai, it's about time ni esa ni nyɛwele nyɛhe nɔ. Lɛ kɛ ehiii nɔ ko feemɔ, yaka gbɔmɛi ji nɔ ni abaatsɛtsɛ nyɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ni eba ŋɔŋ wɔnaa. Wɔmaŋbii lɛ, ebaŋɔŋ wɔnaa akɛ wɔtsɛmɛi ni nyiɛ wɔhiɛ, akɛ nine gbonyo baatsɔ amɛyisɛɛ. No hewɔ ni wɔbolɔɔ, ni wɔfoɔ, wɔtsɛɔ nyɛ akɛ shi nyɛkwɛa gbɛjianɔtoo nɛɛ ojogbaŋŋ. Ona ee, jeee mɔ fɛɛ mɔ nitsumɔ ni. Kwɛ, mɔ fɛɛ mɔ ko kɛkɛ baate shi akɛ eyaatsu. Shi jeee nakai. Maŋ ni wɔyɔɔ mli lɛ, there is a chain of command. There is a chain of command ni esa ni wɔnyɛ wɔye nɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ni wɔtsɛmɛi, wɔmiikpa amɛ fai, wɔkpaa amɛ fai, nɔ ko afee amɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkɛ amɛnane ama shi, ni amɛkwɛ bɔ ni baafee ni Ga-Dangme baafee mɛni, ebaanyɛ ekɔ mama kpakpa ni ebu. Mɛɛ be sane ni eba lɛ nakai. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, enɛ shɛ, masumɔ akɛ magbele phone lines lɛ, bɔ ni afee ni mikwɛlɔi lɛ hu anyɛ afee mɛni, atswa ni amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Ɛɛ, masumɔ akɛ mikwɛlɔi lɛ hu abɔ mɔdɛŋ ni amɛnyɛ amɛfee mɛni, amɛtswa ni amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Kɛji aleee nɔ, ni nɔ ni yaa nɔ, nakai ji bɔ ni amɛtaoɔ lɛ, aloo mɛni ji gbɛjianɔtoo ni esa ni afã yɛ nɛkɛ nii nɛɛ. Mikɛ mi phone lines lɛ baaŋmɛ, zero, mina akɛ ŋmɛnɛ Tigo line lɛ, egba naa fioo, no hewɔ obaanyɛ otswa yɛ MTN lɛ nɔ. 0553898566, 0553898566. Bɔɔ mɔdɛŋ koni ofee mɛni, otswa ni bo hu otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Nyɛmɛi, kɛ wɔkwɛ yibii ni akɛwoɔ Ga-Dangme bii yɛ Twi To, Papaase gbɛ kɛ Nsumia, mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Yoo, Tɛtɛ Mpata, ani ona aya? Ani ona aya? Ani ona aya? Manyɛ kpakpa abla o. Mɛni ji sane lɛ? Hello. Ofainɛ, ani wɔgba sane lɛ yɛ phone lɛ nɔ? Ani wɔgba sane lɛ yɛ phone lɛ nɔ? Jiemɔ ojwɛŋmɔ yɛ TV lɛ nɔ, miikpa bo fai. Ani wɔwie yɛ phone lɛ nɔ, ani onu aya? Ajo, ayi te Canada. Ni ato Joe Blancy. Ni dumɔ nɔ. Ajo, ayi te Canada. Joe Blancy. Ni fila tsɛ. Ni fee Ga Maŋtsɛmɛi etɛ. Miibo bo toi. Wɔkɛ mɛi ni wɔgbo shi lɛ, mɔ ni eshwɛ esa eyi olo. Hello? Hello? Nyɛmi lɛ, masumɔ akɛ shi onyɛ otswa ekoŋŋ, shi makpa fai, ofainɛ kɛji otswa, kaabo ohe toi yɛ TV lɛ mli. Kɛ obo ohe toi yɛ TV lɛ mli lɛ, delay ansi yɛ mli, bo ona, mligbalamɔ fioo yɛ mli, no hewɔ kɛ obo ohe toi yɛ TV lɛ mli lɛ, fioo tamɔ, be mita shi mimɛ bo, aloo kɛ miwie lɛ, kpaako obaamɛ ni obo toi yɛ TV lɛ mli, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi obaanyɛ wɔgba sane lɛ kɛtsɔ phone lɛ nɔ, miikpa bo fai waa. Hello? Oja ekpa. Ani onu aya? Manyɛ kpakpa abla o. Ato Ga Maŋtsɛ etɛ. Ga Maŋtsɛ etɛ, ayi te Canada. Joe Blancy. Tɛni atsɛ. Ni mɛi ni wɔgbo shi lɛ, mɛni wɔtee nɔ haa ni eye. Tɛni kpakpa ju efɔŋ ju wɛ. Tsɛmɛi, amɛ amɛle nɔ ni ena amɛpele o. Ah, nɔ ni mikɛɔ bo akɛ, nɔ ni mikɛɔ bo akɛ, amɛ amɛle nɔ ni ena amɛpele o. Wan kwa no, saje no, ye Ga, no Ga na jamiɛ. Mɛni yaa nɔ, mɛni yaa nɔ, Ga maŋ jaase mli. Kɛ nyɛ nɔ ni makɛɛ nyɛ, kɛ makɛɛ nyɛ nɔ ni makɛɛ nyɛ, ebaaŋɔɔ mɛi komɛi anaa, ni ebaaŋɔɔ mɛi komɛi anaa. Ni wɔ. Hello? Nɔ ni mikɛɔ bo akɛ, nɔ ni mawie, miina wiemɔ. Gamɛi, ebaaŋɔɔ mɛi komɛi anaa, eŋɔɔ mɛi komɛi anaa, ejaakɛ Ghana yɔɔ, odebi ni ama wɔ rasta, kɛji ŋmɛnɛ ni miwie, ni eŋɔɔ mɛi nɛɛ anaa, ebaakɛɛ minaa tse waa ni mile wiemɔ. Wɔ, kɛji nɔ ni mawie, ni wiemɔ yashi lɛ pɛ, ebaakɛɛ mibuuu mɔ. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Ɛɛ, fioo fioo ni mɔ ko hu aba 0553898566, 0553898566. Miibi akɛ, jibi ni akɛwoɔ Ga-Dangme bii, aso eyɛ egbɛ nɔ lo? Miishwa mɔ fɛɛ, mikɛ miishwa wɔtsɛmɛi, mikɛ miishwa mɛni, wɔtsɛmɛi, amɛji mɛi ni mɛi ni amɛshi, ni ewo nɛkɛ kpɔ, mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello? Hello, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Hello, ofainɛ otsi ohe yɛ TV lɛ he. Ofainɛ tsi ohe yɛ TV lɛ he. Hello, ofainɛ tsi ohe Ɛɛ, ani onu aya. Ɛɛ, nyɛmi, kpaa etse, makpa bo fai kɛji otswa, ano TV lɛ volume lɛ aba shi, aloo otsi ohe kɛshi. Makpa fai waa kɛ otswa, ano TV lɛ volume aba shi, aloo otsi ohe kɛshi TV lɛ he. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miibi akɛ mɛɛba ni esa ni efee mɛni, eba lɛ nakai. Caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, miitswa kɛjɛ Abossey Okai. Aa, ofainɛ oja he kpaa nɔ, ano na ya ntsɛ. Efeɔ mi akɛ, ŋmɛnɛ ji otsi lɛ mli lɛ. Naa ni minyɛmi Nii Amaa, ani, mi maŋtsɛ, ni ji Akumaje maŋtsɛ, ekɛ lɛ bagbala sane mli fioo. Mibabo lɛ toi, ni nu, ni lɛ bawie jogbaŋŋ. Shi nɔ ko kome ni gbaa naa ji, bianɛ Abossey Okai lɛ, Abossey Okai lɛ, maŋtsɛ shia mli lɛ, palace lɛ mli lɛ, gbekɛ ko kwraa eyaaa school yɛ jɛmɛ. Gbekɛ ko kwraa eyaaa school yɛ jɛmɛ. Ni mitaoɔ ni aba ni abafee research. Gbekɛbii lɛ fɛɛ, ni ji, ni a-pass knowledge yɛ yali lɛ mli hewɔ, gbekɛbii lɛ fɛɛ ele shika. Minyɛmi Nii Amaa, ofainɛ bo obo mi toi. Nyɔŋmɔ shishi, mibo bo toi. Gbekɛbii lɛ fɛɛ efee mɛni, ele shika. Hewɔ amɛyaaa school lɛ. Ni kɛ amɛte shi leebi lɛ nɔ, anyɛmi, ejaakɛ ababa-pass knowledge yɛ palace lɛ mli. Ni abahe shika. Ni ahe shika, ona nɔ ni akɛ shika feɔ, no po lɛ mikwɛɛɛ jɛi. Shi gbekɛbii lɛ ni ji wɔ wɔsɛɛ ko lɛ. Gbekɛbii lɛ ni ji wɔ wɔsɛɛ ko lɛ. Minyɛmi, gbekɛbii lɛ eyaaa school lɛ, eyaaa school. Ani mɛi komɛi aba ni abakwɛ akɛ amɛhiŋmɛi. Ni abi akɛ bo gbekɛ nɛɛ, mɛɛ be otee school? Nɛgbɛ otee school yɛ? Gbekɛbii lɛ fɛɛ yɛ yali lɛ mli. Gbekɛbii lɛ fɛɛ amɛkɛ amɛkase 15 by force. Ni ji 13 years, 10 years, 12 years, 15 years. Pɛŋ, amɛnyɛnyɛ yɛ lɛ. Hewɔ miikpa nyɛmi Nii Amaa fai. Hewɔ gbi lɛ nɔ mi okɛ Akumaje, Nuumo Etashi ni okɛ basa mi. Ni miishɛɛ waa. Miishɛɛ. Yoo, kaaye otsui. Wɔbaabɔ mɔdɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ jɛmɛ. Nɔ ni pɛ ni miitɔle pɛ ji akɛ, nyɛmi Nii Amaa, abafee investigation. Ni akwɛ, ni ana nɔ ni yaa nɔ. Kaaye otsui. Wɔ fɛɛ wɔmɔmɔ ena. Ejaakɛ gbekɛbii lɛ ji wɔ wɔsɛɛ ko. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Shi daa bɛ, wɔbaabɔ wɔ mɔdɛŋ ni wɔfamɔ nɛkɛ, ni wɔfã enaji wɔha bo. Enɛ, miitsɛ minyɛ nuu ni bongo, akɛni lɛ eyɔɔ Abossey Okai lɛ mli hewɔ, mabɔ mɔdɛŋ koni matsi nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ awo egbajira mli. Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello? Yeah, hello. Ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, good evening. Fine. Yeah, thank you, thank you, thank you. Ofee lɛ dromɔ ni bo hu. Atsɛɔ mi Amaa Tɛmi, miitswa kɛjɛ Fadama. Ofainɛ tsi ohe fioo yɛ TV lɛ he, ani wɔgba sane. Ofainɛ, last year, lɛ sɛɛ mikɛɛ bo akɛ, Nii nɛɛ, Nii Ashitey Tetteh, ona. Ebaafee program ko yɛ Gonu. Mɛɛ ji gbɛtɛ Jufɔ, ona kai nɔ. Ona, ele shikpɔŋ, Ga husu naa shikpɔŋ, ele fɛɛ. Shi mitao ni Gamɛi onukpai afee ekome, ni amɛna lɛ, ni etsɔɔ. Ona, nyɛsɛɛ nɛkɛ, eyadi paper ko sɛɛ, shikpɔŋ paper, ni eshɛ nɔ. Shikpɔŋ ji efɛɛ, ele he ni eyɔɔ. Ni papers lɛ yɛ, ni Ga, wɔyɛ lawyer onukpa onukpa yɛ maŋ nɛɛ mli, kpanaa kpanaa yɛ maŋ nɛɛ mli. Shi amɛnyɛ amɛmusu sɛɛ wa amɛtsɔɔ. Ewie eko kɛjɛ Jerry yinɔ tɔŋŋ, JJ yinɔ tɔŋŋ, ni ahe nakai shikpɔŋ ji yɛ. Shi ele, eya wɛ. Ni onukpa baate shi ni abaafi sɛɛ, kɛ ahiɛ sɛɛ, anyɛ lɛ moŋ agbala lɛ shi. Ona, esa ni amɛhiɛ sɛɛ, ni amɛwa lɛ. Oh, nɛkɛ, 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 ona, abiɔ sane, atsɔɔ sane. Ona, lɛ ekɛɛ eye, ona, ekɛɛ nɔ ko tsɔ shi, onukpa ji lɛ, weku nukpa ji lɛ. Ona, efee nibii komɛi ni ana, anu. Shi awaaa lɛ. Ona, awaaa lɛ. Ona. Ni ekɛɛ nɔ ko mɛi too question, ate shi ni ate ayabi lɛ. Fine, kɛ ayɛ onukpa shia, oh, ate shi ni apalo nɔ ko yaa ni ayabiɔ. Onyɛŋ ote shi kɛkɛ akɛ, oh, yaa kɛ, oh, asima shi tsɔɔmɔ mi enɛ, tsɔɔmɔ mi enɛ. Ja school pɛ ni obaakɛɛ akɛ, tsɔɔmɔ mi enɛ, tsɔɔmɔ mi enɛ. Shi kusum sane lɛ, akɛ nɔ ko yaa. Ona. Obaawo lɛ shi akɛ, oh, nuumo, ofainɛ miibɔ ojɛ ŋmɛnɛ. Mikɛ lɛ tao lɛ mli be ko, mikɛ lɛ tao nɛɛ, mikɛ lɛ wie. Ona. Shi enu mishishi, shi awaaa lɛ. Ona. Awaaa lɛ. No mli efee program ko yɛ Nii nɛɛ, Radio Universe. Misumɔɔ Ga interview kɔŋ Gonu. Kɛ mije jɛi biɛ nɛɛ miba. Ona. Mibo toi waa diɛŋtsɛ. Eya kɛ mu Ga country nɔ, eya mi akɛ, miba shia moŋ shi country nɔ. Shi afi nɛɛ, last, miba, afi nɔ maba. Yoo. Onu. Aya na lɛ, ebaatsɔɔ tsɔɔ gbɛ naa, gbɛjianɔtoo. Etsɔɔ shia ni yɔɔ, maŋtsɛmɛi yɛ Ga fɛɛ etsɔɔ. Ona. Okay. Ofainɛ yoo. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔnyɛmi lɛ, minu lɛ, ewiemɔ shishi pɛpɛɛpɛ. Shi miitao ni ele akɛ, bɔ ni ena lɛ, jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Ga ni ayɔɔ, Ga-Dangme ni ayɔɔ, bo mɔ ni ole gbɛ, aloo bo mɔ ni obaakɛɛ okɛ oya anɔkwale naa, bo lɛ, ana bo abonsam ko kwraa. Ga ni ayɔɔ, bo mɔ ni obaakɛɛ odi anɔkwale sɛɛ, bo ana bo abonsam ko kwraa tamɔ bɔ ni Odebi Nii Ama Rasta. Ga-Dangme pii pii na mi akɛ mi ji amɛ nightmare. Onu mi shishi, amɛna akɛ mi ji amɛ nightmare, mi ji amɛ naagba. Shi nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, awa wɔyi oo, Gamɛi ni wɔnyiɛ wɔshikpɔŋ, ni wɔnyiɛ wɔhusu ji, wɔkometoo daa nɛɛ, akɛ wɔhusu, aloo akɛ wɔ wɔnɔ, eyawo mɛi komɛi anɔ mli. Minu shishi, kɛ enɛɛmɛi fɛɛ kɛ ojwɛŋ, ejwɛŋmɔ bɛ he. Onu mi shishi. Mina akɛ mitsɛ Nii Ama yɛ Legon ni ami, eba kpaa nɔ. Hello, mitsɛ, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ. Yoo, Odebi Nii Ama Rasta, mitsɛ, mi, Nii Obodai, mitsɛ kɛjɛ mi tɔŋ wasɛm. Mitsɛ Nii Obodai, yaa nɔ, ona yaa. Yoo, oyiwaladɔŋŋ kɛ program nɔ ni ofeɔ nɛɛ. Esa akɛ, maŋtsɛ wie nɔ ko akɛ, kɛ edu ŋmaa, Gamɛi ni yɔɔ jɛmɛ, ekusum tsuɔ nii. Ni eto mi waa akɛ shi, kɛfa tɛ, kusum wɛ. Kusum yɛ he fɛɛ he. Ya, ŋwɛi pɛ, wɔfɛɛ wɔyako jɛmɛ daa. Hello, mitsɛ. Kusum yɛ he fɛɛ he. Hello. Ya. Mitsɛ, ofainɛ hold on daa. Mina akɛ onuko sane lɛ eshɛ gba. Bɛ enɛ etsɔɔ akɛ Gamɛi, he ni wɔkɛ amɛhusu yɔɔ, eko tamɔ Papasi, Nsumia. Ona ei, Ayikai Doblo. Jɛmɛ nɛɛ kɛ akrowa ji nii ni etsɔɔ akɛ shi amɛ hu, kɛji amɛfee amɛkusum lɛ, bɛ esa ni nɛkɛ Ga akrowai nɛɛ aye nɔ, because wɔkɛ amɛ shiɔ husu, ni wɔ amɛ claim akɛ nɛkɛ Ga akrowai nɛɛ amɛ amɛnɔ ni, nakai ji bɔ ni sane lɛ yɔɔ lɛ. Okay, okay, okay. Miba, ofainɛ oyiwaladɔŋŋ, ayakɛ miba nina, miba mra, miba nina ewiemɔ, shi minu ole kɛ start. Ofainɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ shi ogbɛi bo tsɔɔ mi. No, kɔ kwɛ. Miibo bo toi, yaa nɔ, ona yaa, mitsɛ. Agbɛnɛ wɛ, mɛni tee, amɛtee, ni kɛ mɔ ni anɔ yɛ jɛmɛ. Anɔ yɛ jɛmɛ lɛ, mɛni? Aya mi sɛɛ, aya mi akɛ mɛni oo, amɛba jɛi. Ah, mɛni kwraa sane, mɛni jɛlɛ mi wɔyɔɔ nɛɛ, wɔkɛ amɛ kwraa mɛni, awɔ wɔya oo, kwɛ, amɛya ŋshɔ yɛ mɔ, ŋshɔ tsoko tsoko bɛ yɛ, amɛya ŋshɔ. Odi ja se. Ŋshɔ tsoko tsoko bɛ yɛ, kɔkɔ tɛ fɛ mi yɛ, kɔ okɛtee, no ka wa, no ba do, oya tsɛ wɛ jɛmɛ, tupa no ma nya bra o. Yoo. Ntsɛ obo da. Yoo, nyɛmimɛi, 0553898566, 0553898566. Bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu ofee mɛni, otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Nyɛmimɛi, Akuapemmɛi, amɛkɛɛ mɛni, amɛdioo feemɔ kusum lɛ, esa ni kɛ nakai ŋmlɛtswaa shɛ pɛ, nyɛmimɛi, GaDangmebii ni yɔɔ Kotoku, Papase, Nsumia, Tsinto gbɛ kɛ nibii fɛɛ, ni ji Ga akrowai ni kɛ Akuapemmɛi shiɔ husu lɛ, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ fɛɛ, esa ni amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛye kusum gbɛjianɔtoo nɛɛ naa. Ni wɔmiibi akɛ, aso nɛkɛ nɔ ko lɛ ehiɔ lo? Ejaakɛ jeee ni Gamɛi aloo Ga akrowai nɛɛ yɛ amɛmaji amli, jeee ni eyɛ Akuapem maŋ mli. Shi moŋ he ni wɔkɛ amɛ shiɔ husu yɛ, ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ, nɛkɛ electoral constituency kɛ nibii nɛɛ, ni ataoɔ ni afee fɛɛ hewɔ, GaDangme, ona ei, wɔhusu yɛ anaa, ei babaoo, ji nɔ ni etee afee mɛni, eyagbee nyɛmimɛi komɛi anɔ mli. Ni ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ, amɛmiiclaim ownership. Amɛmiiclaim akɛ nɛkɛ akrowai nɛɛ fɛɛ, amɛ amɛnɔ mli ni. No hewɔ belɛ esa ni kɛ amɛmiifee amɛkusum gbɛjianɔtoo lɛ, esa ni kusum gbɛjianɔtoo nɛɛ ecover nɛkɛ GaDangme akrowai nɛɛ ni amɛkɛshiɔ husu lɛ fɛɛ. No ji nɔ ni kɛ ntintin nɛɛ fɛɛ ba. Kɛ okwɛ sini mfoniri kaŋ ko nɔ, obaana akɛ wɔnyɛmimɛi GaDangmebii ni amɛtee ni amɛyafɔ nine, amɛkɛtsɛ wɔnyɛmimɛi nɛɛ komɛi akɛ lɛɛlɛŋ, afi yeli eshɛ. No hewɔ, Nii Ga, kɛ wɔbafɔ nine wɔtsɛ nyɛ kɛba afi yeli lɛ, no ji nɔ ni kɛ ntintin eyababa yɛ jɛi nɛɛ, ni atutua wɔnyɛmimɛi nɛɛ. Shi nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ namɔ esa ni akɛ nɛkɛ shwamɔ nɛɛ ashwa? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, kɛ wɔnyiɛ wɔmaŋ, ni maŋ fɛɛ fee basaa, maŋ nyaa, nɛkɛ ji bɔ ni wɔnaa lɛ. Maba, mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Nyɛmi, mba kpaa nɔ ko. Ando na ya. Abossey Okai nɔ. Ando na ya. Efeɔ mi akɛ makpa nyɛmimɛi afai akɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ, akadura Abossey Okai. Hewɔ mɛi komɛi ni amɛnako ni amɛnuko he lɛ, ni akɛ mɛi komɛi baakpe, ni ekɛ oha o, baaba ni ana bɔ ni abaafee lɛ. Kpa mɛ. Kɛ onu ewu lɛ, kɛɛmɔ onyɛmi ko, ni onyɛmi ko hu akɛ onyɛmi ko akɛ abaadura, ni akɛ bo akakpe, ni wa owe ko yɛ. Nɔ ni enɛ gbɔ mli a, o, maŋ nɔ ko ni afee lɛ nɔ ko. Kɛ efee, efa maŋ naa bii. Hewɔ, be ni nyɛ Omashi TV yashɔ nɛɛ, miheɔ miyeɔ akɛ be nɛɛ mli lɛ, mɛi komɛi abu akwɛ. Efeɔ mi akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, nyɛsɛɛ Tankase line nɛkɛ. Eko nɛkɛ nyɛsɛɛ, mɔ ko egbele TV lɛ ni ekɛma shi, Omashi nɛɛ ka. Ni abu ni akwɛ. Hewɔ eha ni miishɛɛ wa akɛ o, ejaakɛ maŋ, kɛ maŋ lɛ na TV ko nɛkɛ, ni mɛi bu ni ekwɛ, bɛ ta akɛ wɔyɛ interest yɛ maŋ, Ga maŋ mli. Wɔyɛ interest yɛ Ga maŋ mli. Wɔnyɛmi Nii Ama, kɛ efee nɔ ko, ona feel nɔ akɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ adura Abossey Okai fɛɛ. Hewɔ kɛ mɔ ko yɛ nɔ ko feemɔ, ebɔ mɔdɛŋ ni etee fioo. Jeee gbɛkɛ nɛɛ pɛ ni kɛ ebaahiɛ maŋ mli lɛ, ebaagbɛ naa. Wɔ hu yɛ, mɛni pɛ abaafee. Oyiwaladɔŋŋ kɛ gbɛkɛ naashi. Ofainɛ yoo, oyiwaladɔŋŋ kɛ wɔtoiŋjɔlɛ. No hewɔ bɛ, nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni baa-use Abossey Okai lɛ, maŋ mli kɛba shia, aloo Abossey Okai, amɛyɔɔ, bɛ ŋmɛnɛ taakɛ bɔ ni wɔtsɛ wie lɛ, ekɛɛ ajura Abossey Okai, ajura Abossey Okai maŋ tsomu fɛɛ. No hewɔ bɛ, dioo feemɔ kɛ duŋ kapiti, ji nɔ ni mli ni abaafee kusum nɛɛ yɛ. No hewɔ naa akɛ abaagbe gbɛ kane anyiɛ nyɔɔŋ. No hewɔ nyɛfainɛ, kɛji ole akɛ obaashwɛ kɛnyiɛ jɛmɛ gbɛ, aloo oyɛ jɛmɛ gbɛtsɔɔmɔ, esa ni okwɛ ni otsɔɔ mra, ejaakɛ nyɛyɔɔ akɛ enɛ lɛ kɛjɛ ŋmɛji kpaanyɔ nɛɛ hu, maŋ mli kɛyaa hu, abaabɔi maŋ toi nɔ womɔ, ololo nɔ, makpa fai waa, Nyɛhaa ni wɔkwɛa kusum lɛ, kusum ni, kusum gbo, ni wɔ kɛji tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi kɛ amɛjura maŋ, nyɛhaa wɔkwɛa jɛmɛ, koni wɔkwɛ ni ekafee oshinaa nɔ ko, shishinumɔ kɛkɛ aba. No hewɔ mɛi fɛɛ mɛi ni baa-use Abɔse Okai maŋ ni gbɛkɛ nɛɛ, gbalo gbɛkɛ naashi nɛɛ, miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ fai, nɔ ko afee nyɛ, nyɛlea nyɛnaji faamɔ, ejaakɛ akɛɛ mɛni, ajura Abɔse Okai maŋ tso muu fɛɛ ŋmɛnɛ gbi kpakpa gbi nɛɛ ni mikɛ bo wieɔ. Niimɛi, naamɛi, ablade abii, lɛɛlɛŋ mibi lɛ hu mihe ni efee be, shi miiwie akɛ, maba, maba, Ga-Dangme bii, maba, maba, wɔkometoo wɔtsɛmɛi nɛɛ, miikpa amɛ fai, miikpa amɛ fai, nɔ ko afee amɛ. Abloo lɛ bɔ ni amɛbɔɔ wɔ efa tsɔ, wɔmiikpa fai, wɔnyɛ, Ga-Dangme lɛ enyɔ. Ona, enyɔ. Ni afee tamɔ wolɛi ni anyɛ, beni wolɛi komɛi looloo lɛ, asha loo lɛ kɛjɛ ŋshɔ mli kɛwo lɛlɛ mli lɛ, mɛi komɛi lɛ hu looloo lɛ kɛjɛ lɛlɛ mli kɛwo ŋshɔ mli. Ona ei, beni abɔ hewɔ mɔdɛŋ akɛ abaagbe loo kɛba shia, mɛi komɛi lɛ hu looloo lɛ lɛlɛ mli kɛwo ŋshɔ mli, atsɔmɔ yɛ ablofoi anaa, abɔ ablo. Shi nyɛmimɛi, te ebaafee tɛŋŋ ni enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ sɛɛ baafo lɛ? Ebaajɛ mi mikɛ bo. Ɛɛ, ebaajɛ mi mikɛ bo. Kɛji wɔkɛ wɔnaa baawo mli, ni wɔta shi wɔkwɛ, ni akpata Ga-Dangme lɛ hiɛ, be ni ele Ga-Dangme baanyɛ ekwɛ mama kpakpa ni ebu eko. Shi moŋ kɛ wɔbaata shi ni wɔkwɛ, ni akpata nibii ahiɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ afee nɔ ni etsui sumɔɔ. Be ni ele naa nɔ nɔ lɛ akɛ, kɔ yɛ lɛlɛ mli, ni lɛlɛ nyɔ. Kɛ enyɔ, enyɛ kaa kɛ shi, mɛnɛ fine boy ni, mɛnɛ bɔɔ hewɔ mɔdɛŋ, mɛnɛ bɛ subaŋ, no hewɔ ebaanyɔ ni eshi mɔ ko, shi moŋ naa nɔ nɔ lɛ akɛ kɛ lɛlɛ nyɔ, mɛi fɛɛ mɛi ni yɔɔ lɛlɛ mli lɛ, amɛ hu amɛbaafee mɛni, amɛbaanyɔ eko. Ga-Dangme, nyɛhaa ni wɔbɔ hewɔ mɔdɛŋ. Ŋmɛnɛ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, Soobii, Soobii ya, nyɛbaa kɛ Soobii, nyɛbaa kɛ Soobii, Soobii. Kɔ shɛ sɛmpɛ ni amli lɛ, nifeemɔ yaa nɔ yɛ jɛmɛ fɛfɛo. Ɛɛ, Ga-Dangme lɛ fɛɛ, Soobii, ŋmɛnɛ Soo, akpee nine, afɔ nine, kɛkpee, aloo akɛ nine kpee mɛi fɛɛ mɛi. Mɛi ni jɛ maŋsɛɛ, akrowai, yei, yei, srɔtoi. Mɛi ni jɛ gbɛfaa mli kɛ nibii. Bɔ ni afee ni ababua enaa, ni akɛɛ yei, afi lɛ, be wɔ Soo, kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ ni ekɛ wala ha wɔ, aji ayɛlɛyeli. Aji ayɛlɛyeli. Omashi TV, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔkɛ kusum gbɛjianɔtoo lɛ baaba ogbɛ nɔ fitsofitsofitso. Ni ji wɔ aji ayɛlɛyeli lɛ. Hɔɔ lɛ hu ni mikɛ bo wieɔ, be Hɔɔ, abaagba kɔŋ, abaashwa nii, ji no lɛ. Ɛɛ, Hɔɔ ji Ga Mashi Hɔmɔwɔ, Ga Mashi Hɔmɔwɔ, Hɔɔ ni baa nɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otsi obɛŋkɛ Ga Mashi lɛ mli, kɛjɛ wɔ Soo kɛ mɛni, kɛ Hɔɔ kɛyagbe Hɔɔ gbaa ŋɔɔ wala fɛɛ, bɔɔ mɔdɛŋ koni otsi obɛŋkɛ Ga Mashi lɛ mli. Ɛɛ, mijɛ jɛmɛ nɔŋŋ, mikɛɛ mɛni, Success Chinos Mini Pub, Success Chinos Mini Pub. Ɛɛ, Hɔmɔwɔ nɛɛ, kaaye otsui kwraa kɛ yeyeye ni ji wɔ Soo, kaaye otsui, mikɛɛ, kɔmɔ, kɛ ofo shia, ŋwɛi ni duŋ ŋwɛi kɛ eba, bɔɔ mɔdɛŋ koni otsi obɛŋkɛ Zee lɛ mli. Onu mishishi? Ɛɛ, yɛ High Street lɛ nɔ, Ussher Fort lɛ masɛi tuuntu. High Street lɛ nɔ, Ussher Fort lɛ masɛi tuuntu. Zee lɛ mli, bɔɔ mɔdɛŋ koni otsi obɛŋkɛ jɛmɛ, mikɛɛ bo akɛ, jɛmɛ ji he ni walayeli lɛ ka. Onu, ɛɛ, wɔyeyeye gbɛkɛ, kɛ agbɛnɛ, Hɔmɔwɔ, Hɔɔ gbɛkɛ fɛɛ kɛ mɛni, eka Success Chinos Mini Pub yɛ nɛgbɛ, Zee lɛ mli. Ni wɔbɔɔ mɔdɛŋ koni oha ni wɔfee mɛni, ha ni wɔkpe yɛ Zee lɛ mli, ejaakɛ nifeemɔ nɛɛ, ebaafee srɔto ŋɔɔmɔ ŋɔɔmɔ ko. Ona ei, ni wɔbɔɔ mɔdɛŋ koni oha ni wɔkpe yɛ jɛmɛ. Artist pii kɛ babaoo, wɔnyɛ lɛ Hɔmɔwɔ take over. Onu mishishi? Nyɛnu Alɔma, Alɔma, Ziki to the enemy, Allow the boy. Lɛ ji mɔ ni damɔ nifeemɔ nɛɛ naa. Ona ei, artist ni damɔ naa. Yɛ jɛmɛ nɔ artist krokomɛi lɛ hu kɛ dancers srɔto srɔto babaoo. Watch out for Brother 16, the blind dance messiah. Ona, mikɛɛ baakɛɛ mɔ ko tamɔ nyɛnu Sasolite yɛ jɛmɛ. Ona ei, Ibrali yɛ jɛmɛ. Oh, survival hero, Nii Funny yɛ mli. Alaa Kpakpa, ah, Alaa Kpakpa yɛ mli. Mikɛɛ baakɛɛ artist pii kɛ babaoo ji mɛi ni feɔ mɛni, ni mɛi ni baaba. Sky B legendary, ona legendary Sky B mɛi. Charlie Top Shotter mɛi. Ei, Charlie Dyna. Mikɛɛ kɛ mitsɛ, minyɛŋ magbe naa. Artist kɛ dancers pii kɛ babaoo ji mɛi ni baa. Ni wɔbɔɔ mɔdɛŋ koni yɛ gbi nɛɛ Soo kɛ Hɔmɔwɔ Saturday, ni ji 7th and 8th, ha ni wɔkpe yɛ Zee lɛ mli. MC Awo One Rasta, ntɔmɔ mli, tɔmɔ budaŋ kploto. Ni wɔ, ha ni wɔfee mɛni, wɔfee nii efee fɛo. Niimɛi, Naamɛi, Ablade abii, enɛ kɛ nifeemɔ nɛɛ baawa nɛ. Kɛ Nyɔŋmɔ gbe wɔ ni ekɛ wala aya kɛ wɔ, wɔsɛɛ wala hu be yɛ eko ni. Shi kome kwɛ mikɛɛ mɛni, loo pii ji nɔ ni yɔɔ ŋshɔ mli. Shitsɛmɛi, eshwɛ, wolɛi, jwɛŋlɔi yɛ. Mina akɛ, mi caller kome ko eba kpaa nɔ. Ha ni mikɛ lɛ a-wrap up. Mina akɛ, nyɛmi yɛ kpaa etse. Niimɛi, Naamɛi, Ablade abii, nyɛradɔŋ kɛ mikwɛmɔ.